Ah, ben, çò qui m'agrada lo mei qu'ei hèr vin, eh, qu'ei totun la basa deu mestièr, eh. Après la venta, voilà, qu'ei tà valorizar lo mei possible tot aquò, mes, ouais, non, jo qu'aimi hèr la debuta de las brenhas, tota la periòda de las brenhas. Que i a un desfís comerciau. Pr'amor las mòdas de consomacion que cambian, las joenas generacions ne consoman pas las medishas causas que los ancians, qu'an navèras atentas, que cau ensajar d'estar present e de trobar la soa plaça shens pèrder la soa identitat. Que pensi que balha un navèth sofle, que fòrça d'estar creatiu, de perpausar navèths perfius de vins, de vins mei leugèrs, mei, que permet tanben de cassar los còdes e de sortir drin de la vision deu vin tradicionau. Aquò qu'ei pro motivant, que tròbi, qu'ei un desfís, mes qu'ei pro motivant. Que i a tanben un desfís environamentau, qu'ei pro gran tanben, pr'amor deu cambiament climatic. Que sia las annadas de sequèra e de calor, o las annadas de climat tropicau umid, com per exemple aquestas duas darrèras annadas, qui son vertadièrament desfís tecnics tà nosauts. Lo cambiament climatic qu'ei aquiu e donc que cau ensajar de s'adaptar, eh.